Ĩkũlyo yakwa syo yĩilye ta ũũ, ũmũnthĩ ve mũndũ ũthũkũmaa kũu makambuninĩ kana o kũndũ kĩvathũkangany'o, na we nĩwosaa magendo nĩ kana etĩkĩlye mũndũ fulani alike wĩanĩ ate na qualifications ila syaĩlĩte? Nĩ mũtangĩĩe vyũ. Yu ketha wosa ĩvaki kwa mũtangĩĩe mũndũ, mũtangĩĩe ko waĩle kwĩtha yosa ĩvaki. Yu ndumie ĩtha wa yu ĩsu nĩ disqualified ya mbee. Ĩvaki na kũtangĩĩwa itambothi katika sentence ĩmwe. Those things nĩ syavulanilwe. Although nĩ syavulanilwe syo. Kwa ngelekany'o, twasyosaa mũsaala wa 20,000 na mũthya wa mwei, mũsaala wake kwongela magendo nĩ 35,000. Yu mũndũ wa mũthemba ũũ aĩlwe nĩ kumya syĩana ata ta kĩlungu kya ĩkũmi, nĩ 2,000 kana nĩ 3,500? Na mũikasye nyie nĩnosaa magendo, I am not employed. Nimejiajiri mwenyewe, otherwise siku njema kwa mashabiki wote wa Athiani. No, no, kumya nduizi nĩ wendi wake. Nĩ wendi wake. Mbesa ila Ngai ũmũtalĩle vaa nĩ silingi 1,000. Lakini ila syavulanw'a na ii syonthe nĩ affected. So kĩlungu aĩle kumya 35? Aĩle kumya 35. 3,500. Aĩle kumya 3,500. Nĩ kana twĩsĩ kana Ngai nũkũkĩtĩkĩla. Twĩsĩ twambaa kwama kwamba ũmanya kumya nĩ kũmwe. Na kwĩtĩkĩlĩka. Kwĩtĩkĩlĩka nĩ kũngĩ. Lilikana, nĩ Kaini nĩ waumisye. Waumisye nthembo. Na Ngai alea. Alea. So, ndikona yo maumio ke ũka, ũkavuũka. Ũkasya, "Nũu nĩnambia kĩlungu, nĩnambia nthembo." Mboya Ngai nĩ kana nũkwĩtĩkĩla. Ĩtĩkĩlĩke. Boni kwangũlĩlya mjanja ĩ, o maithamba ĩ, esilasya kyaũ, ona ĩkomete no simba. You guys make my day every morning. Mwalimũ mwendaga vai kusya waita. It's still lion. It is still lion. Yeah. Even when it is lying. Manya, Mukisa, eto ovyo kabisa. Mukisa, Mukisa, eto kabisa. Mukisa, ndeko. Mukisa, ndeko. But the guy is very secure. 'Cause the seal is, she is sleeping, he is sleeping. But lion is sleeping near there. To secure the guy. Mukisa ndeko kabisa. Lakini, Mukisa, nye nĩ ũngĩ. Ngĩya twĩva. Neevũthisye. Mũkiseto. 'Cause it's still lion. Mũkisa akomete mpaka akang'ethia. Na akang'ethetye nĩ kwona mũnyambũ. Mũkisa ang'ethetye nĩ too. Nakwa nĩ ĩla ya Ĩsu nĩ ĩtawa alama ya mshangao. Dukuduku. Nĩsĩ nĩendaa ũsikalĩ. We? Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, na nĩtwasomethaw'a nĩ anko ũngĩ waĩ mũsikalĩ. Akatwĩa ĩ, mũno mũno mũmasomaa ngalĩ Aha. yavĩta. Yu tũtonya kusoma number plate ngalĩ thũkĩtwo. Nĩ mbinya. Yu yavĩta nĩ ũswĩka relaxed, ũka confirm nĩw'o. Ino wona mbone. Nĩ KD. Kana nĩ mbe ĩvakĩtwo langi. No ĩthĩ ĩtina nĩ ngonge. Ũka confirm. Ũcio wendete ngalĩ? Ĩĩ. Kana traffic ĩva? Traffic. Traffic nĩ sio tu ya usoma ya betu, ndutonya usoma ngalĩ yũkĩtwo. Ũkasya ngalĩ ĩsu ti nzeo. O va mbee no ĩthe thĩ. Yeah, ĩseuvĩtwe au ya ũkũkenga. Ona mũsikalĩ no mana, no ngalĩ no, kumbe ĩtina nĩyĩkĩte mbanga. That is where what happened. Nĩ ngonge ĩtina. Nĩenda ngĩthĩnĩka ngekũlya, ngalĩ ĩsu yĩvya, wĩvya kũlĩ. Kana ĩtina yĩ na mbanga. Oya apply ndeto syango. Nĩ apply ndeto sya. Ani kwa kweli, nasyoka nasisya. Yavĩta nĩnona baby, singi sina na problem. Ũkona ndwona mbenga lesu tiyo. Nũgonga ngwendi. Andũ malũge. Nĩtwa mũkamba mũjanja. Chuo kya mũthenya. Ve maũndũ mataumaalaw'a mavinda wamo. Ona mĩsyĩ no wonaa nĩtyo ew'aa sya mũsyĩ ti isomo, na nĩngĩ mũkamba aisye sya nthĩnĩ, syanĩkawa nthĩnĩ.